Putain. Selon les scolaires, ils ont quand même orpeint l'salle des profs. Eh ben, avec cha, on est cras. Eh, mi, chelle année, hein, dins eune classe, hein, j'ai deux élèves qui foutent le bordel, hein. Mais alors, qui foutent le bordel, hein. Eh ben, mi, j'in ai un, i m'fait tell'mint rire que j'vas l'péter, comme cha, j'l'arai incore l'année qui vient. Salam alaikum. Salade et les loukoums. Et loukoum, loukoum. Sacré Georges. Wa alaikum salam. Et on peut vous demander, qu'est-ce que vous faites ichi ? Mi ? Mais j'sus l'nouviau prof d'arabe. On n'vous a pas prév'nu ? Des cours d'arabe, des cours d'arabe. I n'manque pus qu'cha, des cours d'arabe. Enfin, ch'est l'nouvelle loi. Ah ben, d'ailleurs, mi, ch'matin, j'ai déjà donné cours. Eh ben, j'avos déjà ben du mau à li faire intrer l'flamand, mais l'arabe, cha promet. Mais l'flamand, i n'est pus obligatoire. Eh, inter nous, ch'est eune langue appelée à disparaître, hein. Eh ben, pus d'flamand, mais d'l'arabe, avec cha, la Wallonie, elle est sauvée. Dites, et l'cours de ch'matin, cha a été ? Couci-couça. Les femmes, elles n'ont pas voulu mettre leur foulard. I m'sanne quand même que les femmes ichi, ils ont trop d'liberté, hein. Et alors, à l'cantine, on m'a donné du pourcheau pour minger. Cha, m'camarade, i va falloir t'y faire. Te n'es pas ichi in Arabie. Non au foulard, oui au bout d'lard. Et ch'bidon-là, ch'est quoi ? Cha ? Ah ben, oh. Te sais, quand t'es prof d'arabe, pour avoir un horaire complet, tire t'arrière, hein. Alors, pour m'in sortir, j'vinds du mazout. À mitan prix, au noir. À mitan prix, à mitan prix. Cha, ch'est intéressant. Dites, et vous n'in vindez pas aussi au blanc ? Eh ben seûr, j'in vinds aussi au blanc, mais toudis au noir. Charade ? Y a rien d'pus clair. Mais dites, l'arabe, cha n'dot pas ête facile à apprinde, cha. Mo, mais cha va tout seu. Mais i suffit de l'faire in canchon. Ah ben, venez près d'mi. Venez près d'mi, allez, hop. Allez, pus vite, j'sais bin qu'on est in Wallonie, mais quand même, pus vite. Là. Et qu'i n'd'a pas un qui l'touche, hein. Allez, hop. Mais mettez-vous à genoux. Oh, faut tout leur dire, savez. À la une. À la deux. Et à la trois. Rakatchakatchak. M'petit nom, ch'est Moubarak. J'ai dû revinte un Cadillac. J'n'ai pas l'air, mais j'sus un crack. Pour venir, j'ai passé par l'Irak, même que j'avos pris un kayak. Amen. Amen. Bon, mi, j'ai joué l'jeu. À m'tour, achteure. Hein ? Et mi j'sus l'filleul de Jean-Marc, adon ej quai toudis in rac. J'me fous des guinses à l'armagnac, et j'rinte à m'maison tout patraque. Et si j'ai l'air paranoïaque, mi j'ai un cœur grand comme eune vaque. Et si t'as dû abandonner t'baraque, mi j'dis bienvenue à Moubarak. Amen. Amen.